Basaudara dong, salam baku jumpa di acara Wasiat Kekal. Beta senang sekali ini hari bisa katumu lai. Beta berdoa sungguh-sungguh kiranya kasih Tuhan Yesus melimpahi kotong samua dengan berkat-berkat. Beta Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Beta mau ajak katong dengar Tuhan Allah pung kehendak lewat acara Mari Kasi Sagar Hati. Renungan ini katong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari kotong kasi tenang hati supaya kotong bisa berdoa. Mari kotong berdoa. Tuhan Allah Bapa di sorga, terima kasih bam-banya kotong masih idup. Terima kasih bam-banya Tuhan Allah selalu sayang deng ketong. Sekarang kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak. Kasi kotong Roh Kudus, Roh Barisi, supaya kotong mangarti Tuhan Allah pung mau-mau di kotong pung idup. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari pung judul Hati yang Ponu deng Rasa Kasian sang Orang Laen. Bacaan dari Injil Markus pasal 8 ayat sampai 10. Nah, yang jadi kotong pusat renungan dari Markus pasal 8 ayat 2a. Beta baca iko Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia bunyi, "Beta su rasa kasian deng ini orang banya dong." Mama bapa saudara dong, andia satu ketika ada penyiar radio satu di Amerika sana yang kritik sang orang Kristen dong. Dia olok-olok pandangan orang Kristen tentang Tuhan Yesus Kristus akan kambali pi ini dunia untuk angkat sang Tuhan pung jemaat dong. Ini penyiar radio ni, dia bilang, kalo ini orang Kristen yang dia pung jumlah sampe jutaan tu yang percaya tipu muslihat tentang Yesus akan kambali, dong samua bisa batul-batul pi dari ini dunia, maka dunia akan jadi lebih bae. Dengar ame ini penyiar pung kata-kata ju jadi heboh di Amerika sana. Orang-orang dong kirim kasi dia ni surat bam-banya. Isi surat dong ponu sa deng kata-kata binci. Malah ada yang ancam mau bunu kasmati ni penyiar gara-gara dong saki hati. Dapa respon yang begitu negatif bikin ini penyiar tambah yakin kalo dunia akan lebih bae tanpa orang-orang yang suka babinci orang laen. Injil carita kalo satu waktu orang bam-banya iko sang Tuhan tagal dong mau iko Tuhan pung ajaran. Dong su iko Tuhan sampe tiga hari, ma son ada makanan sisa lai. Tuhan Yesus lia ame ini orang bam-banya yang ada lapar deng hati yang ponu deng rasa kasian. Memang sonde samua yang dengar sang Tuhan pung ajaran mau tarima itu ajaran. Ada ju yang binci sang Tuhan. Nah, kalo ketong karmana? Ketong mau respon kalo ada yang serang ketong pung iman, kira-kira mama bapa mau serang balik dan binci sang dong ko sonde? Beta mau ajak ketong semua untuk lia semua orang itu dengan rasa kasian dan undang dong untuk bisa rasa Tuhan pung kasih melalui ketong pung kehadiran dan sikap idup. Demikian renungan untuk ketong ini hari. Beta harap basaudara dapat berkat dari ini renungan. Mari ketong berdoa lai. Tuhan Allah, ketong mohon kasi ketong pengertian, kasi ketong hikmat, kasi ketong Tuhan Allah pung hati, supaya ketong punya rasa kasian yang banya-banya untuk orang-orang di sekitar ketong, seperti Tuhan Yesus pung rasa kasian. Dalam Tuhan Yesus ketong berdoa. Amin. Saudara dong, terima kasih e su dengar ini renungan. Beta meminta tolong jangan lupa untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang laen ini video dong. Karena deng bagitu mama bapa su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng NKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.